Fate la carità a 'n vècio insiminit, el vulìa dentà zuen e adès el s'è pintit. Na ólta sìe el pö siòr de Riultèla, se vulìv ve la cönte perché l'è pròpe bèla. Fate la carità a 'n vècio insiminit, el vulìa la fonna zuena, tròp tarde el s'è pintit. Cari i mé siòri, chèsto l'è 'l fato. So 'ndat da l'oculista e me so mès le lenti a contato. Me so dit: basta öciai, se zuen vöi riturnà, chèsti i è i prim laur de sbàter vià. Pò, dal dentista, la dentiera gh'ó rifat, e chèl de la pèl le rüghe el m'à tirat. E invece 'l me dutur, chèl de la mutua, el m'à urdinat de fà na bèla dieta per calà 'l polistirolo e giöstà sö, e 'n qualche esam strano che me ricorde pö. A chèl del cör me gh'ó domandat: come farò con l'infarto e töt chèl che gh'ó pasat? Isé lü el m'à dat de tö zó na medisina de béer dò ólte al dé, sera e matina. Töcc i dutur de l'ospedal gh'ó fat pasà, gh'ó saltat apéna zó 'n fond la pediatria e 'l reparto de le fonne lé al tèrs pià, che pròpe a me 'l me interessàa mia. Forse i éra 'n pó tròpe le me pretese, però me gh'ó mia badat a spese. Tant gh'ó dit, tant gh'ó spindit e tant gh'ó fat, che i me agn da 83 i s'è dimezàcc. Rimès a nöf, tirat a malta fina, pronto, en söl giurnal gh'ó mès l'anuncio. So quasi anziano, senza fiöi, giovanile, distinto, amò piaciùs, alégher, de bèla presenza e afetùs. So sul e serche 'n bris de compagnia, so pié de sólcc e a le spese bade mia. En banda la sera me vulìe en vergü sul per vardà 'nsèma la televisiù. L'è stat en finimónd, quand che pènse a chèi dé lé me vé amò la pèl de l'óca, debù, ve 'l dise mé. Troàe fonne dapertöt, en del lèt, en del vestare, en del giardì, a tàola, en de l'armare. Argöne le m'à scrit da la Polònia, e mé ce gnìde sö da la Terònia. Mé sére pö che fà, da la disperasiù n'ó catàt föra giöna, sul per liberàm da chèl casì, da chèla confusiù. Poarina, l'era en laursì isé, de gna 20 agn, coi öcc spaentàcc, strimida, en angilì, bionda, i caèi lóngh, a cör la gh'ìa 'l facì, la parìa, come dì, na bambulina, e la gh'era na buchina, ma na buchina. En 6 més la m'à mangiàt el capitàl, i sólcc, la tèra, le bestie, la casina, la vila, la tenuta, el castèl, la casa al mar. "Compra chèl che te piàs", me ghe disìe, "ghe n'è de sólcc", en töt la contentàe, e lé zó a comprà scarpe, vistìcc, capèi, per no parlà de uricì, colane e anèi, or bianch, or zalt, zafiri, brilàncc. Mesdé e sera la mangiàa en dei ristoràncc. Gh'ó töt la machina, l'autista, la barbera, el maggiordomo, el giardiniér, la cameriéra. L'è nada a Roma, a Portofino e pò a Sanremo. E mé, pòer stüpid come 'n sémo, ghe curìe dré de ché e de là col portaföi dervèrt, pront a pagà. Pensà che na ólta sìe el pö siòr de Riultèla. Ah, la m'è sücèsa pròpe bèla. Me só ridüsìt a catà sö la carità. Gh'ó pö gna na palanca e gna na lira. Però a ólte me domande: ma chissà, chissà che fi gh'à fat la bambulina? Che bèla che l'era! La gh'era na buchina, ma na buchina!